Ӟечбуресь! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын ужасько мон, Светлана Белых. Нырысь валтӥсез сярысь. Удмуртиын ужало «Лидеры России» вожвылъяськонлэн финалаз потэмъёс. Соос пыӵал поттӥсь заводлэн валтӥсь юртэныз герӟаськем проект бордын тыршо. Нош Кун Кенешын Россия Азьмуртлэсь Федерал Собранилы вазиськонзэ быдэсъянъя план юнматэмын. Ужкагазэ 24 ужрад пыртэмын. Спорт шудонъёсы пыриськыны быгато секыт диагнозэн нылпиос но. Ижкарысь 1 номеро школаын тодмо тренеръёс мастер-классъёс ортчытӥзы. Вал меда мода Совето Союзын? Кыӵе дӥськутэз яратӥзы, кыӵе пыдкукен ветлӥзы бадӟым кунын улӥсьёс? Дэриысь музейын тунсыко адӟытон усьтӥськиз. «Лидеры России» вожвылъяськонлэн финалаз потэмъёс Удмуртиын стажировка ортчо. Дорамы соос шаермылы туж кулэ луись ӵектос бордын ужало. Со пыӵал поттӥсь заводлэн валтӥсь юртэныз герӟаськемын. Нырысетӥ ужан нуналзы вазь ӵукна Элькун тӧроен пумиськонысен кутскиз. Котькудӥзлэн тунсыкъяськытӥсь юанзэ сётыны луонлыкез вал. Вераны кулэ, уж соослы дышетскон вылысь гинэ сётэмын ӧвӧл. Пыӵал поттӥсь заводлэсь валтӥсь юртсэ выльдыны ӵектос кылдытон. Элькун понна со одӥгез валтӥсь уж луэ. Главный корпус оружейного завода — это, наверное, такой номер один проект, который очень волнует людей. С этого корпуса начался Ижевск. Поэтому не знаю, что будет, я надеюсь, скажете. Элькун тӧроен шараям ӵектонъёс юрттыны кулэ бадӟым ужез вормыны. «Лидеры России» вожвылъяськонлэн финалаз потэмъёс шаерамы ньыль нунал ӵоже улозы. Соос кык проект бордын тыршо. Одӥгез пыӵал поттӥсь заводлэн юртэныз герӟаськемын, мукетыз — муниципал кылдытэтлэсь ужзэ радъянэн. Пилот ёрос — Пичи Пурга. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы 16-тӥ южтолэзе. Та нуналэ ӵектосъёслэн презентациоссы ортчозы. Светлана Пикулева, Оксана Худякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Кенешлэн президиумез Россия Азьмуртлэсь посланизэ быдэсъянъя ужрадъёсын план юнматӥз. Та дырлы солэн 19 ёзэтъёсыз. Пусъемын, планэ 24 ужрад пыртэмын. Вераны кулэ, Россия Азьмуртлэсь посланизэ быдэсъянъя уж мытэмын ини. Удмуртиысь Кун Кенеш нимысьтыз люкам сессияз пенсиосты толэзь ӵоже улыны тырмымон минимум дорозь вуттон сярысь федерал кат ӵектослы дурбасьтӥз. Али Кун Дума сое нырысетӥ лыдӟемен юнматӥз. Планэ пӧртэм ӧръёсъя кутыны чаклам мукет кат ӵектосъёс но пыртэмын. Со 12 национальный проект, кудӥз бордысен кулэ ужаны. Но если вот сельское хозяйство национальный проектэ ӧвӧл пыртэмын, но всё равно та бордысен поддержка мынэ федеральный бюджетысь, и татын тоже кыӵе ке но, наверно, малпанъёс кулэ. Озьы ик, наверно, большегес кенешоно луоз калыкен, юано, мар соослы туннэ кулэ, мар бордысен большегес ужаны кулэ. И со предложениосын уже потыны и Государственной Думае тоже. Ижкарын куинь предприятиосты одӥге огазеяса суперМУП кылдытыны чаклало. Ӵошен ужалозы спецдомоуправление, дорожно-ремонтно-эксплуатационное управление но горсервис. Таӵе йылпумъянэ вуэмын коньдонэн герӟаськем ужпумъёсын сэрен. Ижкар администрацилэн тӧроезлэн Олег Бекмеметьевлэн верамезъя, та предприятиосты огазеяса гинэ югдурез тупатыны луоз. СуперМУП улон коркаосын но кивалтоз, автомашина но пыдын ветлон сюресъёс понна но кыл кутоз. Нош сюресъёс вылын нырысетӥ шуныт нуналъёс ик шугъяськонъёс кылдытӥзы. Ижкарын улӥсьёс ӝожтӥсько тросэн кылдэм гопъёслы, музъем шудэм улсын ӝутскем яке улэ кошкем асфальт шобретъёслы. Но вераны кулэ, таӵе югдур автомашина сюресъёс вылын гинэ ӧвӧл, пыдын ветлӥсьёс но курадӟо. Кар администрациын ивортӥзы, та учыръёслы бюджетын коньдон чакламын. Сюресъёсты тупатъян бордын басьтӥськозы лымы шунам бере, ивортӥз Ижевсклэн тӧроез. Олег Бекмеметьев озьы ик вераз интерактив амалъя кылдытэм карта сярысь. Соин матысь дыре тодматскыны луоз. Отчы гарантиен сюресъёс пыртэмын, соосты подрядчик тупатоз. 2 миллион 825 сюрс манет пунэмъёссы люкаськемын шаерын улӥсьёслэн сюрес правилоосты тӥямзы понна. Судъясь приставъёс пусъё, уноез штрафъёс бадӟымесь ӧвӧл, со 500-ысен кутскыса 1000 манетозь. Вераны кулэ, сюрес правилоосты тӥям муртъёслы 20 нунал сётӥське тыриськонъёссэс 50 процентлы кулэсэн ворсаны. Но тросэз та капчиятонэз кулэ уг каро. Судъясь приставъёслэн лыдпусъёссыя, 3 сюрслэсь ятыр шаерын улӥсьёс 20 нунал но 60 нунал ӵоже но штрафъёссэс ӧз ворсалэ. Табере соослэн ужкагазъёссы судъясь приставъёс дорын. Нош со ваньбурез арест улэ кысконэн йылпумъяськыны быгатоз. Со бӧрсьы гинэ, кылсярысь, Камбаркаын но Глазовын 10 но 50 сюрс манет штрафъёс ворсамын вал. Туннэ нуналысен Кам вамен потон йӧ сюрес ворсамын. Со сярысь ивортӥзы МЧС-лэн элькун управлениез. Вераськон мынэ Сарапул — Ершовка йӧ сюрес сярысь. Йӧ вамен выжон сюреслэн мугез — шуныт куазь но Воткакар тыметысь вуэз кулэстыны кутскон. Автомашинаослы 17 часысен ветлыны лэзьымтэ. Интыямын ивортӥсь пусъёс. Камлэн сопалаз выж вылтӥ потыны чаклась водительёслэн тодазы вайтӥськом. Туннэ нуналлы дун 270 манет юнматэмын. Туннэ Ува ёросын ФАП но гемодиализъя отделение усьтӥськиз. Пекля висёнъёсын курадӟись уваос табере котькуд кык нуналлы быдэ Ижкаре уз ветлэ ни. Табере процедураосты Ува ёрос эмъюртын ортчыны луонлык кылдытэмын. Отчы куинь аппаратэн оборудование басьтэмын. Уваысь висисьёсты сяна, отын матысь ёросъёсын улӥсьёсты но кутозы. Нош выль ФАП усьтӥськиз Помой гуртын. Отын туннэ 366 улӥсез, соос пӧлысь 95-ез нылпиос. Вир сётӥсьёсты «Донорская весна» акцие пыриськыны ӧтё. Туэ элькунын со витетӥзэ. Котьку сямен Ижкарысь вир басьтон станциын ортчоз. Пыриськыны ӧтё 18-ысен 30 аресозь егитъёсты. Куронъёс трос ӧвӧл, нырысь ик вир сётӥсь тазалыко луыны кулэ, со сяна сьӧре одно ик паспортэз басьтоно, арлыдэз сяна пропискаез но учкозы. Акциез 26-тӥ южтолэзь ортчытыны чакламын. Дартс, коляскаен баскетбол, петанк — та спорт шудонъёсы суйпыд висёнъёсын курадӟись сӧсыръёс но пыриськыны быгато. Ижкарысь 101 номеро школалэсь нылпиос понна мастер-классъёс ортчизы. Доразы вуизы спортын вормонъёс басьтэм тренеръёс. Таӵе луонлык кылдӥз кун азьмуртлэн ӵектосъёсъя ялэм ӵошатсконаз утэм грантлы. Ты левой рукой больше бросаешь. Это постарайся, чтобы он тебе ровненько полетел. Всё, давай. Сергей Швыдкый сӧсыр нылпиослы нырысетӥ тренировка ортчытэ. Будӥсьёслэн мылкыдзы, тыршемзы спортъя мастерез шумпотто. Пуксьыса кульчое тупез пыртыны капчи ӧвӧл. Нош баскетбол шудыны чаклам коляскае пуксёнлэсь азьвыл таӵе амалъёсты одно ик дышетоно. Ижкарысь 101-тӥ школаын ДЦП диагнозэн нылпиос дышетско. Соос понна спортъя пӧртэм ӵошатсконъёс ортчытӥсько. Туж ми активно ортчытӥськом спортивной мероприятиос, малы ке шуоно, соослы туж кельше, соослы кельше аслэсьтыз, кызьы шуо, преодолеть асьсэдыз, и тани милям али как раз ортче спортивный спартакиада, школьный спартакиада милям ортче, как раз туннэ ми подводим итоги, соос кык толэзь соревноваться карисько куинь дисциплиная, со милям дартс, соос пыласько и со милям баскетбол. А есть бросок постановочный, когда мячик мы бросаем вверх, и он приземляется у нас там, где мы хотим. Понятно? Видите, он уже не катится. Спорт шудонъёс сӧсыр нылпиослы котыр ласянь юртто. Тазалыксэс юнматон, ог-огенызы эшъяськон сяна, пиналъёс мукет ӧръёсын но тунсыкъяськыны кутско. Палэнын ортчись ужрадъёсы пото ке, кышканзы быре, осконзы кылдэ, быгатозы, вормозы шуыса. Нош табере президент грантлы луыса спорт шудонъёсын эшъяськыны луонлыкъёссы будӥзы. Ӵектос бордын тыршиз Удмуртия баскетбол федерация. Елена Егорова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртия» телеканал. Нош Якшур-Бӧдья школа-интернатын дышетскись сӧсыр пиналъёс бадӟым ӵошатсконъёсын но вормонъёс басьто ни. Соос ляб адӟись пиналъёслэн Россия спартакиадаысьтызы 23 медаль вайизы. Со сяна, быдэс школа понна нырысетӥ инты басьтӥзы. Командаенызы котькинлэсь трос очко люказы, эстафетаын но зарни медаль утӥзы. Пиналъёсты куасэн бызьылыны 30 ар ӵоже дышетэ ни тренер Николай Михайлов. Тямыс спортсменъёс 23 медаль басьтӥзы. Табере ӧй на ик басьялэ но, зарниосмы луо, но чтобы Кубок России басьтыны школаын гинэ, ӧй на ик, нырысетӥ тазьы басьтӥмы. Дышетскиськом, милям условиямы умой тренироваться кариськыны, школамы бордамы стадион и лыжная база, синтэмъёслы туж умой со лыжня лэсьто. Куасэн но, биатлонэн но ми тоже ӧй лэзиськом на ик, шуэ, винтовкаосмы специальной вань. Шаерамы Галина Кулакова нимо куасэн бызьылонъя калыккуспо марафонэз ортчытыны дасяське шаермы. Туэ со кыкетӥзэ ортчоз. Нырысетӥяз 18 улосъёсысь спортсменъёс но учкисьёс пыриськизы. Туэ 2000 пала адямиез возьмало. Старт сётэмын луоз 10 нунал ортчыса. Туэ шӧдскымон воштӥськонъёс пыртэмын. Со сярысь верамын вал туннэ ортчем пресс-конференциын. Нырысь ик журналистъёсты валэктӥзы, малы толсуре ортчоно марафонэз южтолэзьлы выжтӥзы. Для того, чтобы не пересекаться со стартами в других регионах России, а во-вторых, чтобы не пересекаться, скажем так, со сборами и с соревнованиями профессионалов, потому что многие, в общем-то, и профессиональные спортсмены в таких стартах любительских готовы принимать участие. Вожвылъяськон ортчоз 10, 30 но 50 иськемъем трассаосын. Котькудаз вормисьёс коньдонэн кузьым басьтозы. Нырысетӥ инты понна 50 сюрс манет, кыкетӥ 30 сюрс, нош куинетӥ вуэм мурт 10 сюрс. Туннэ тодмо луиз, кин гожтоз Бадӟым удмурт диктантэз «Мынам Удмуртие» радиостудиын. Со элькунысьтымы культурая министр Владимир Соловьёв. Диктант гожтонлы дасяськыны ог кык арня кылиз, туэ со 30-тӥ южтолэзе ортчоз, кутсконэз 13 часын. Диктантэз азьло аръёсы сямен ик «Мынам Удмуртие» радио пыр кылзыса гожтыны луоз. Миым студиын удмурт кылын гожъяськыны быгатэмзэ эскериз Богдан Анфиногенов. Радиостудиын сяна тросэтӥ интыос дасялозы каръёсын но ёросъёсын. Диктантлэсь текстсэ дышетӥсьёс сяна актёръёс но лыдӟозы. Диктантлэн текстэз дась ни. Сое гожтыны туэ оскизы Йӧскалык театрысь егит актёрлы, писательлы Алексей Котковлы. Валамо, мода Совето Союзын. Кыӵе дӥськутэз яратӥзы, кыӵе пыдкутэн ветлӥзы бадӟым кунын улӥсьёс. Дырысь лулчеберетъя но история музейын тунсыко адӟытон усьтӥськиз. Лена Слесарева азьланьтоз. Видели, видимо, было какое-то старое пальто у мамы, его взяли, перешили, и вот получился такой комбинезон-конверт. То есть люди, как бы, в магазинах был дефицит, и из того, что было, вот пытались как-то выживать, одеваться. 30-тӥысен кутскыса 90-тӥ арозь. Адӟытонын туж бадӟым вакыт возьматэмын. 30-тӥ аръёсы кышномуртъёс векчи сяськаосын, капчи басмалэсь вурем дэремъёсын ветлӥзы. Тӧдьы пыдвылъёс вылэ туфлиоссэс кутчазы. Но тунсыко зэмос мода Совето Союзэ вуиз Сталинлэн улонысь кошкемез бере. Соку кунгож сьӧры потаны луонлыкъёс кылдӥзы. Чапак соку егитъёс пӧлын нырысь стилягаос кылдо, нош бӧрысь унисекс стиль пыӵа. Бӧрысь дорамы вуэ джинсы, водолазка, чиля синьысэн басмалэсь дӥсь. Купить это надо было, выстоять большие очереди и взять то, что дают. Мы, например, покупали сапоги, вот со мной тоже такой был случай, не своего размера. А затем у нас была барахолка, мы ходили с теми вещами, которые удалось купить, и меняли на то, что нужно было себе. Галина Кочиналэн сямен ик, татчы вуэмъёслэн туж тросэн пӧртэм учыръёс тодазы лыкто. Уго со но бадӟым кунлэн бадӟым историезлэн ог люкетэз луэ. Соин ик адӟытонэз люканы но секыт ӧй вал. Совето Союзлэсь пыроссэ быдэс ёросын улӥсьёс музее вайизы. Антон Сундуков анаезлэсь но атаезлэсь сюан дӥсьёссэс вуттӥз. Возьматэмез уг поты вал. Возьдаське-а, мар-а, кызьы ке шуод. Ну, мон сое мадиськи, вайи, чтоб, ну, калыклы возьматыны интересно всё равно. Дэремез тоже одӥг комплект, одӥг материалысь лэсьтэмын, вуремын. Вуриз мама сое ачиз. Галстукез тоже сюанысь. Шляпаез ӧй вал, конечно, отын деревнин особо сыӵе шляпаосын, мыным потэ, уг ветло. Огласянь малпано ке, туж огшоры, соин ӵош тунсыко адӟытон мукет «Коммунальный квартира» выставкаысь вордӥськиз. Таиз адӟытонзы кӧня ке ар ӵоже ужа ни. Чакланъёссыя, модая выставка но кема дыр ӵоже тунсыко луоз. Мукет, эшшо но тунсыкогес, вакытлы тупась арбериосын узырмоз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ милям таин ваньмыз. Учке ӵуказе милемыз та дыре ик. Ӟеч луэ.